Waama digge betote oget no dabbechinawut Kaf Televizhiine qocoche saate haanenawun echa giddetoun haanenawun giddiyoona haciiroch bedda ha etshinago geddemo Maarshit Seeftaane noona tokkutunabut. Shiichi haane qiyoch no beshemmona. 5.5 miliyoone bire woxxona gofet Shiishind katame qeejje koore kechi gofoto ci'i direte. Katame qeejjo politiko ikonomina ibaare gattenaocha bibekki bet daachitno dabbo qaaymootno malletetem antene Fiqaad shakkit hanoch Saamu'eel Qocciti. Gofo diireet gooroch ibbaaton geddit Shiishind katame qeejje kantiibeno doono Habtaamu Gebreyesuusi katame qeejje gofona tookki diiriyoch hakket katame gommiceecho 24 miliyoone bire woxxona shuunoch eechiteytone. Ebommono katame daggoch shuu'ikoch giddiye irton kettiyoch genneenaon kociita shuunoch giyeto tunoono tiijjitone. Eb gofo kicoona 5.5 miliyoone bire woxxona toocito tunoon katame qeejje kantiibeno doono Habtaamu Gebreyesuusi gettitone. Gofono tunebam bare shuuno kaamona shuunoch biyechemmoch boono qelleynon kechit kuxinaocho galleton giddiitone. Kaf guude inde qeejjech doono Indaashaw Kabbad boqoodoona katame qeejjo maaci iqqonu miyona politikona ikonomina ibaare beemona bishuune bet shuuno galleti immoneytone. Doono Indaash daakkoona katame qeejjo paartino tunebam katame qeejjona kindi bet wochon kaamona daamona shuunoch beechi bet kaatto barena'ocho shaahaniyotun beddimmoneytone. Dambe kindit kaattomona katame umiyona eshet gawaaton shuunoch echiyoch giibet qiicco kuppe dabbiya beddi egetona malletetone. Kaf guude Bilxiginne Paartim gatte koore kechulleeno doono Axinaafu Hayil boqoodoona katemoch waabet umiye shuuden waabeto maccena'ochim gaawe degona tunetoch katame macco galletiya beddiyeytone. Ebommono giibet ubbe shuunena'och guude taato tuneba paarti koore kexo degon geddemmo tunoon malletetone. Bare kaattoonam Shiishind katame qeejje Bilxiginne Paarti gatte koore kechim gofe xephe xaqqo kotete. Eb gofo qamne goore daggoch toociye gaaco immemmo tuno gettete. Ebommono gofo kicoonam 2.5 miliyoone bire woxxon kichimmo tunoon katame qeejje Bilxiginne Paarti gatte koore kechulleeno doono Qoccito Wolde Sembeti biriitone. Daakkoonam Shiishind katame qeejje moodeele shiiche kote doye kech xephe xaqqo koteto tunemmona e pirojekto kicoonam 3.5 miliyoone bire woxxon kichimmo tuno gettete. E pirojekte gofo toociye 2018 maare naatti doye gooroch shuuno kottemmo tuno malleteete. Ciirocheno eb shuuno kaamona toocemmoch boono qelleynon kechit kuxinaoch arichiyona miixe worqeto ichete. Pirogiramoch Kaf guude inde qeejjech doono Indaashaw Kabbadi, taate inde ceekkechino doono Axinaafu Hayili, Shiishind katame qeejje kantiibeno doono Habtaamu Gebreyesuusin daakka guude ogooge yaabechina'o, Shiisho Inde dubbe yaabechina'o, katame qeejje yaabechina'o, showe geeneena'ona katame beechina'o daneteete. Maccoona kitamte diggittinoch konjommi shuune boono beemon boon katamocha qoyto mit islaame gibene dabbechina'o gettitete. Boono gibene goorocha ichebet doyo gibenoona boono kupheemmona macce ikkittinoch boono shuuneemmoch hakkiyono malletetetem daakkobetem. Diggittino ubbemochi afotunon tijjit qoyite mechinaw gibene dabbechinaw kitamtuno showe diggittinoon quye qanna boono qelli degoon keyo qaawimmotunon gettitetem. Ebichi guudona ichebet diggittine archienaw gibene dabbechinaw bareenawna tokki diggittinoon quyona beemo hakkemoch degoon geddimona itetem. Hanachi eleno shuunon jiinimmona. Kabbaade shuunoone shuuneeto. Nogo ogooge islimne guddaayeno federaalocheno giiteete. Ebbaattoonone giiqqi keejji qeetinawone, bare guruppeno gi'i keejji qeetinawone, keejje qemi timirteto monno beeto. Yergeti gaata andolla keejje qemo qaxxalemmonoone immi shalligone noo beeto. Indittinoona shuunee beeto shuuneenawo. Arichiyo beete ichee beetinawo. Aricheeno ame toommoche boon ichee beete aricheenawo. Ikkinnoo bi haymaanoton manjaayeshona, guttinnoo salaamon, areton moddaamona, keejjinnoo limaaton daamona, im toommoch, qoyton, shirteqimoch, nooch federaaloche waaqqina, waaqqi nooch immi bet ogooge aalimeena'o waa immi bebi bedditeete, and qaxxaawon hanaach giit waanne indeeno, keejje qemo nooch arichiyo imme mine immine shalligone noo beeto, beshet wochon itto waaye toommon, islimno bi dane beto salaame toommoch. Limaate toommo bi dane beqoodoch, mejemmar imaamena'o, ustaazena'o, amo qaawihe boonochemmon, mejemmar salaamon daniyo qaawihe, salaame helle toommoch, boono islimno qeejjo qaawihe, boono maskiido nago qaawihe, diggo alle gaata, hanaach, ebi ibbi aqqabaabalon, ebi ibbena'o, mule killiloche waaqqina, hanaach, Bongira gooch keejje qemo qeetinawone, diggo alle gaata, bashena waaqqi keejje qemo qeho hakkaaneenawone. Diggo beegetene digge toommoche waa keejji bonqe yito. Ebichin diggittunun aabchi'renno qaxxaleemmo. No shawen aabchi'reshenno uumiyeemmo. Salaato baattoonone, soomo baattoonone, menfesaawiton yaan beeta meech shuuno beetone. Ebe gub beet goorena'och desh bedda kindona shuuniya beddim shuunena'ono gettitetem. Beet booto masjid raggochti waa'e nooch getone silxaano yeshire itto tamaarton woy itto doyit doyon itto macce nooch beshibote getene waa'e naanach amashi beddaayna ando ciiriyan beetone boono doyi beeto getone, eb doyonoch getone daamireshoch getone giisho getaanon oogo getaanon bara amonala ashon layaanonoch getone dojireshoch getone. Ikkittinoon boono doojewoch ta wocho ta besh beetone. Manoona amooche ne geti gaatooche shawoyito mooch ikkittino beegaata ne wotta'on anda beenoon bi arichi beetomone. Ikkittino ne geton diggoonan neenna taanna danato geton, diggo aallega ne taan aashayin, ta neen aashaho geton. Eboom gommona ariyoonooch getone, daamire boonin boon doo doyoon daamirewoch getone, bechi beete boone desh beeti nooch getone, ta wochoone manoon. Kateme beechina'och gaare uchi aachi eechon wochooch shuunee bi beemon Gimbi dubbiyo Uufi aachi gaace kooree kexo arichiite. Kooree kexo 1 kiilo meetiroye dambe andire uchi aachi woraton yaggee bi beemon biriite. Qaabi raadiyoonona televizhiino Bongaatooch danet qihoon Beetelihem miri geddeemmin. Aaco aageete daqqoona hash bushooch gaac beeti mooyina'o daggooche indoone. Baroo barooye naato bin aacon muccyaani qaabbaa bi giime Itiyophiye macce woraafe kitaamitooch ebaachi irito gaamminoone. Kafi guudo Gimbi dubbiyooch maccooch meeti goore eecho tune xaalle uchi aachi eechooch wochoonimooch kuphiitaa shuunee beeto tuno geteete. Kafi guude Gimbi dubbiye Uufi katemooch xaalle uchi aachi gaace kooree kechi shuune shaaddeech doono Nigaatu Ali bo qoodona qannaaye kexona tookki iibaariyoona daakke aachi tuube yaggee shuuno koteewon arichiitoone. Eb xuphoona 1 kiilo meetiroye dambe andire aachi tuube yaggee shuuno gawaateemo bi tunoono getiitoone. Dabbimooch bare aaco shaggaani xa'ena'och maccoon iibaariyoona shaakkiyooch shuunemo bi tunoono biriitoone. Ebiyaaf yaggeetina'o tune beeta, andi yaggee toommooch beeti aachi tuubena'on kitaamite beechina'o taachoone getoona quyo qaawihe immi wochoon beshiitoone. Gimbi dubbiye aaco, maa'idinoona enerjii uumiye kooree kechi wulleeno doono Alemu Ashebbir bo qoodona Uufi katemooch maccowaane 30 kisho 100che, taatowaane wotta 70 kisho 100che woxon kichaa baribare qiiccena'o kemeeto tunoon getiitoone. Ebichi xephoona 69 asheena'och kexooch shago akkimmi aachi tuubo yaggeeto tunoono getiitoone. Katemooch beeti ashaaddoona xaalle aachi niyoon goomimmoona ando aachi shago beeti daqqo giishecho tuneetooch dabbimooch dubbiye taatona kateme qannaaye kexona gogoona shuunona aachi shagoon diciyo qaawihe iitoone. Shami kateme diccoon xiishooch giibeeti shuuraaroon daachecho tuniyooch gaabbinoona macco qoodeecho tuno qaawihe iite Catti dubbiye qeejjo. Kitaamitooch beeti gaannena'on daachooch shaddoona diccooch deewooch dubbiye qeejjo bi qoode wullittinoon kechi beeto tuno malleteete. Saamu'el Qocitich daakko beete. Catti dubbiyoon kiinoona ishi ciinnimmoona 1993 maare natooye hach Shamin inde katemo tuniyoona koceeto tunoon qihena'o malleteete. Dubbiyo indittinoona organik halle gaannena'on yechitoona goye shuunooch mashaamit ayyere hinnoona aricheetoone. Ebin tiimo tuniyoona no ibbaatit dubbiye inde qeejjechino doono Mebraatu Mashaashi iballe gaannoon gaachoona Shami kateme diccoon xiishiyooch kuphiitaa shuunee beeto tunoon getiitoone. Ikke katemo astedaadere maa'ikeloone. Ikke katemo ikonomi maa'ikeloone, poletike maa'ikeloone. Astedaadere maa'ikeloone, poletike maa'ikeloone, ikonomi maa'ikeloone. Ikonomi maa'ikelo, maahibereseb, maahiberaawi agelgilootena'o gaamin bee boomone, giixe gooreena'o agelgilooto immi beetina'on goofi bee kuphe bee boomone. Eboomo no wotta astedaadere maa'ikeloone, worede astedaadere meqemecoone. Yinaaro dubbiye inde katemon and 22 baalle gaare xuggeena'och inde katemoone, Shami katemo ila Shami Waac iimmone, Catti dubbiyo ciinni beeto, Catti dubbiyo beeton. Ebich hin Shami katemo bi yaggeet goore daggooch giishete getiyaani dicco bekkeete, giishete getiyaani dicco beete. Gaawe mooyo hammi beete, gaawe kuphe mooyina'o beeteete, gin ebiyo besho akka hammaachoone. Beeti mooyon no yechaa beeto akka ebiyo besho kuphiyaache, akka ebiyo beshon hammaache. Amooch gaamine iqqo beete, gibrine shuunooch mashaamit showo beete, diccooch mashaamiye immi mooyina'o beeteete. Akka ebiyo besho hammaache. Beeti mooyon no yechaa beeto ikkinoowa, waa'i gommina'o shaggi wotte hinina'one beeto. And ni beeto, and katemon dichooch ikke stiraateeji kuxi hammi beeti gommina'o beemo qaawi. Beeti mooyon no yechaa, beeti mooyina'o beeteete. Ebi geto kuxi hammi beeti gommo beemona amo beehe. Katemooch waa'i agelgiloote zerfina'och qeenooch asho qeyihe, hoteelooch asho megebehe, gabiyoon asho gabiyehe, meeti shaahech mooyina'o beeteete. Giixe mooyina'o bulla tiraanzaakshinina'o gaaminet. Eb mooshe toommoch no ibbaatit kitaamte beechina'ona showe geenena'on kateme maccena'ochi beemi hinnoona dubbiye qeejjoona giibeet shuuraaroon dabbimmi hinnoona biriitete. Ta shigo Nugus Taakkel getteehe, ta xuggo Shaaki xuggochi. Goyoono qeyi beete. Shiijjoono qeyi beete. Xa'oone. Hini no mage gochi qeecho xa'oone bi qeyi beeto. Gijje shiijjo beete. Gijje shiijjo la bare showoommo tuniyaanoon. Goyoono gochiye. Gijjoono shiijjiye. Goyo bi gochi beeto amoch? Gijjo bi shiijji beeto, gattoonani bi gochi beeto. Ta shigo Bunderasha Admaasu Asafi getteho. Dubbiye taato yami bi shuuraare beet moo beete. Bare aagetoch beeti showe shiijjereena'on dubbiyoch beetono kici ina. Bi uumiye toommochi bi yaatet moo beete. Bi yaato daachechone. Dubbiyoch kitaamte maccoon qayaa showe ikkonoomin diciyo hakkim maayidinoona turiste shage xaa'ina'o beeto tunoon gettichi. Taato barbare wofaashena'on giijjoona konjo imi bishuunemmoch echetete. Hin booto wofaasho gii'i. Andi giit wofaasho beete. Bichiche shoo beete. Zayitoona bare bare mooyonon uumiyo hakkiye. Andi biretoona beet mooyon. Iqqech taato tuneba, iqqech wofaasho waa bi uumimmo gaata. Hin dubbeettoonone. Woraafocho, guudocho, tophiyocho gaacce immi shalligo beete. Ebich wotta, no iqqoona baattoonone. Hini miidiyon ciinneemmo, waayeemmo, bulla qiicco bigedi gaata, tophiyocho tuneba, guudocho tuneba, bare aagetoch gaacce mooyo hini beete, beet shalligoone beeto. Dubbiye inde qeejjechino, doono Mebiraatu Mashashi, dubbiyoch waa beet wofaashena'o tune beeta, kitaamte shiijjereena'o, dubbiyoch beet gaannoon ariyono tuneba, bareena'och archiyoona, boono qoode wullittinoon kechemmoch shalligichitone. Bonge Shama shaggi wotto tuni ambeta, Bonge Catti Midire Gennet Xuure Golera bedda shaggi wotto qaayi. Ikke oge qulfe moone baro. Minalbat andi cikki katemo akka dicache beet, katemo akka ikke kalona amache beet, ashi shalligona ba cikki amme motonone, ikko arone. Ko kutti beet gommon ikonomi awtare na'on gaminona daniye toommoch nooma beet moyina'o beetete. Aro wondi no gete toommon macco shuurare ikkona, gommi uumiye toommoch gaminona shuune gaata, aroch goye shuuno, beteley hin baalagere katemena'on kuphiyo hakkemmo, maggoch beet baalagere shuunon kuphiyo nane. Gibirne shuuno ne kuphi mona, areti arso addero, gijjo dane inana katemo gawe keto hagubi qaawi. Naggaado areti kechibe mirtena'on, agbaabona daammi kemono tuneba aron qabbale, katemon ikonomine shaddo qaawi, maabereseb, maaberawi agellotena'on imo qaawi. Wotta agelloto imo hakkim teqwaamena'o ganabbaye mona, hotelina'o, barbare mona'o, gaminni biyame mona, baalageroche waare asho zanannayo hakkimo. Suuqoche asho waa kemo hakkim, hinnena'o gaminni bi hamme moyo. Ebi, ebichi yeshunane katemo dicho hakkimete. Ebi yeshena'on, shu yena'on kuphiyo qaawi. Woraafoch beet ubbe kitaamtena'och macce atte kexina'on qechoona macceniyon xephit gaacon shakkiyoch shuunebeemun woraafe iiwe beero architam. Tarci kice hospitaalocha barbare goorena'o degoona gofet macce atte iiwe beere wulleno doono Ibrahim Tamaam danetocha diiretam woraafe taate daniye mooshoche danet qiyon Taamrat Hayil giddemunem. Doono Ibrahim Temaami, Tarci kice hospitaaloch be'iti maayidin aksiyoone diiddaaro, woraafe iiwe beero, Dawure gude qeejje koore kexo, Tarci kateme kantibe koore kexona, Tarci kice hospitaale degona shuuneet macci atte kexon diiritone. Ebi diireet macci atte kexo, kitaamtoch atte shage irtoon echiyoch ooge henecho tunoon biritone. Atte kechi gofiyo kaamemmoch iibaaret kuxina'och bo galleton giddit Dawure gude inde qeejjechino doono Daawit Gabayi, hospitaale bordo atte kexoch bigeddi beet degoon kuphphi dabbiyemmo bitunoon architone. Tarci kice hospitaale shuune shaaddiyech doono Yaiqoob Lenc bo qoodoona ebi atte kexe qecheyo hospitaalech gaace immi shagoon diciyemmo bitunoon gettitone. Tarci kateme kantibeno doono Daawit Wondim bo qoodoona Tarci kice hospitaale macci atte kexo kateme maccena'ochi iiwe gaachittinoon diciyemmo bitunoon biritone. Atte kechi gofiyoch guttete pashirte miiliyoone bire woxxo keyoon gettit iiti maayidine umiye aksiyoone diiddaare shuune shaaddiyech kereno doono Wondimu Mitikki, aksiyoone diiddaaro iiwona doye gattoch barbare degoon gedona bi qoode iibaariye wullittinoon kechi beeto bitunoon digenitone. Ebi xaawoch danet Tarci kateme beyechina'o atte kexe qecheyona boono emiroon gettichi. Atte kexo qecheyemmoch iibaaret kuxina'och boono galleton gidditete. Ogetina'o naashuchetono dabbechina'o taane achichi yechano giddeta ane qihenawo dabbe bettushi agetina'on shaahiyetem. Anena'on abona ciroch beddaha ichuna go geddeto. Marshet seeftaane ichuno qannoon agoch geddemoch ogetina'o taallonem digge goorotinaba.